Əssəlamu əleykum, əzizə duston. Çəmə ımrujnə tema qonə temaye. Tema dini temaye, təqlidi bəhse. Təqlid çiçe, bo kiye, bə çiçi lozime və bəy riayət karde həxədə qəp bıjənım. Tema vey dıroz bəbe, əncəx bı təqlidədə bə kali mubahisənə məqamon bəqıne. İnsoni dıl bo ibodəti obedə, ə dıl mənən ibodət kardə. Sadənin cismən, yəni fiziki ibodət karde qorə bə zınəkəsi muraciət kardeyniye. In zınəkəs həqiqətən zınəkəs beyniye, çunki tı ıştə umri ən dəqərinə, ğıymətinə saniyon, dəyğon bı zınəkəsi etibar kardəş. Əqər həm ın zınəkəson bənəbin, ısə dində qılə nizam-intizam ne, qılə vıjor əbi. Və ürəyi təmiz oğlanlar bı vıjorədə sıxan xıvandəbin. Yəni çiki pulış əbi, əv məktəb oəke, moyə ənə məktəb oəke, bə imaninə odəmon dini dərs əda. Isə bəmə təqlidi muhiməti kəynəku məlum bə? Həlbət ki, Sovet hukuməti volo be peştə. Sovet hukuməti volo be peştə əmə zınəmone ki, şiətiyədə təqlid vey muhim məsələye. Yəni çı dini xıvandış heste, dini xıvand Xıdo, əçəy peyğəmbər, çəmə imomon və ısəti zəmonədə elminə odəmon, Xıdo sıxani vote həxış bıə ayətollon, mərcəyi təqlidon, muctəhidon hestin. Isə əmə qılə zəmonədə jidəmon ki, məlumat se, har tərəfin məlumat se mumkune. Yəni təqlid çiçe, mərcəyi təqlid çiçe, vəliyi fəqih kiye. Bəs bıvotəmon 100 sor, 150 sor, 200 sor çımi bənav, yəni interneti, telefonon, radio, televideniye nıbə vaxtonədə mısılmonon bə təqlidi çı cur riayət kardəbin? Həlbət ki, soyə insonon çı təqlidiku xəbəşon bəni və bəvon əv muhimən bəni, yəni məişətlığ problemonış bıə, yəni tikə nuni fikir kardə kəson bə ibodətədə minimum əməlon riayətışon kardə, yəni din, dini səvod, alimon əçəy marağı əhatədə bəni. Əksər əhali bı holdə bıə. Əncəx səvodinə dindaron zınəşone ıştə zınəyon mənbə, təqlidışon kardə, mərcəyi təqlidışon zınə. Hələ Sovet hukuməti bənav Rusiyə imperiyə tərkibədə çəmə məholi əhali bo dini səvod se qorə bə Ərdəbili mədrəson əşin bo hande. Çəğınə ıştə dini səvodi vey karde qorə ıştə dimi əqətin bə Nəcəf şəhri və bə İroni muxtəlif yolə şəhron əşin. Bə çımı navnə videon diə kardə kəson yəğın ki, yodədə bəmande ki, az kon temadəsə Rusiyə imperiyə Kavkazədə İroni şiəti təbliği təsiri kam karde qorə Kavkaz Musəlmon İdarəsi Tiflis şəhriədə binoş kardə ki, nəzorət bıkə bı tərəfədə bıə, ıştə əhali dılədə bıə şiəti təbliğ kardə kəson. Çəmə əcdodon sə çı İroni və Rusiyə imperiyə Kavkazədə bardə siyasətiku hejo dəjə. Yəni həmişə ıştə təqlidışon niyo kardə, həmişə təkyəşon kardə. Bı barədə bıbəzne kəynəsə inən sohbət bəkam. Tobə Sovet hukuməti volo be, əksəriyyət hiç zındəni be təqlid çiçe. Ha kəs ibodəti qaydə-qanuni ıştə valideyniku vemti. Yəni ım əməlon irsi be. Sovet hukuməti volo be peştə inən təqlidi məsələ beşe bə meydon. Bı koədə İronədə handə tələbon əsos rolışon hıste be. Peşo hukuməti tərəfiku əvon təqib kardəbin, əncəx təqlidi məsələşon tosniye nıznə. Moskvadə və Rusiyə co-co şəhəronədə çə dövri, yəni Sovet hukuməti volo bə dövri cıvonon bə din oqarde əsos səbəbonədə qıləyni milli təəssübkeşəti bıə. Yəni co insonon dılədə, co dini dılədə ıştə əqidə, ıştə dini əqidə hifz kardero bəştə rəğ-rişə oqardeyni bimon. Oqardeyən kor-koranə ne, dı əğli, dı ojə fikimoni, dı loqikə, dı məno kəsbi. Əve çə dövri dindorə boylion əksəriyyət vahabizmi, nurçiyəti təsiri jiyədə be. Yəni bə çəmə dast çı ədəbiyot eqınidə be, dı təşnəciqərəti handəymon. Şəxsən bə çımı dast Səid Nursi qılə kitob eqıniyə be, çımı səş xərob kardə be, hiç nıznıme mıni bə kora okornidə be. Yəni ədəbiyoti nıbe, ədəbiyoti nırəse çəmə fikimonış, çəmə əqidəş pərən-pərənış kardə be, bə qılə vahid məktəbi tabe nıbimon. Hətta əmə bə dərəcə eqoist qılə vəziyətədə bimon ki, bəştə rəğ-rişə, bəştə əcdodon ibadətiyən lağ əkəymon, səfon əqətimon. In təlatimə dövron vinde peştə, çı prosesonku beşe peştə, əmə dərəsimon ki, çı dini xıvandış heste, ın dini zınəkəson hestin. Dərəsimon ki, ın dini zınəkəson əxon-əxon ki, əvon ıştə umri bı dini elmi həsrışon kardə. Az bə təlatimə dövri i kərən obəqardım. Məxsusi co tema beyniye bə barədə, çünki həqiqətən qılə dövr dəvardımon ki, vey marağin be. 90-minə soron oxo-oxoydə, yəni hələ kuçonədə qılə telefon pedo karde bedəni be bə qılə vırə zəng bıkə, yəni informasiya qıtlığı votdən, bə dövrədə əmə bə din imonımon. Jıqo qılə vaxtədə əmə bo ro-riyə nəvedəbimon, boştə ro nəvedəbimon, ro pedo kardeynimon. Bəle, təqlidi məsələdə əmə bə ki təqlid kardeynimon? Ki zındəmon ki, bə ki bıkəmon? Çan kəs mərcəyi təqlide, çan kəsi risaləş heste, çan kəs mıctəhide, çı bıznəmon? Ləp bıvotəmon ki, zınəmone mərcəyi təqlid çan kəse, ki bə kiye, çı zındəmon? Əmma əvoni zıne qorşo dı çəvon risalə tanış beynimon. Və jıqo qılə informasiya qıtlığədə əmə əvoni çı konco vardeynimon? Və çəmə çanə səvodımon heste ki, əmə əvoni handeynimon və dı yəndı muqayisə kardedə zıneynimon ki, konqləni çəməlığe, konqləni çəməlığ ni. Və bı seçimədə bıvotım, bı axtarışədə bıvotım, əmə bə ki təqlid kardeynimon? Hiç kəsi risalə bəməku ni. Əncəx qılə nomımon məse, Fazil Lənkərani ağa, və ın Lənkərani sıxani əmənış həmuş karde. İnən votəmə, bə din oməmon dı milli təəssübkeşəti. Yəni dıştə elmi əmə təqlidımon nıkarde, dıştə səvodi risalonımon nıhande, risaləmon ğəbul nıkarde. Əmma əncəx bə çı qorşo Lənkərani təqlidımon karde, bə çı qorşo ki, çəməndı. Dərəqətən çımı sıxani, yəni milli təəssübkeşəti əmənış məcbur karde ki, Lənkərani risalə ğəbul bıkəmon. Və Lənkəraniyən peşo ıştə risalonış vığande bə Azərbaycan, bə Moskva, bə Rossiya co şəhəron. Bəle, əmə təqlidımon karde, dəvarde. Peşo çanə bə çəmə dast risalon eqınoən, əmə Lənkərani təqlidi dəyiş karde qılə səbəbımon nıvinde. Peşo dı dini nığıl tanış be peştə, qədə-qədə dərəsimon ki, bə Lənkərani ağa təqlid karde, əv çəmə земляк be qorə bəy təqlid karde, hiçən rostə ko ni. Dəvarde şe. Yəni bo təqlidi dəqiş karde, dı co mıctəhidon təqlidi risalə tanış be bəpeştə təqlidi dəqiş karde muhim qılə səbəb ni. Bə vaxtiyən çəmə əksəriyyəti simpatiya bə Xamenei ağa, bə rəhbəri be. Çı İroniku kaseton əvən, az votəməni, bəməku informasiya qıtlığı be, əmə təşnəciqər bimon. Çı Xamenei ağa farsi zıvonədə dı saaton nitq karde, xutbə hande, farsi nəznimon. Əçəy ecazanə sıxan, əçəy sədo, əçəy intonasiya əməni bəştə heyran əkə. Əncəx, məsələn, Lənkərani ağaku jıqo xutbon nıməsəmone. Jıqo qılə kasetən nome. Yəni qılə çəy risalə ome, əvən bəçəy qorşo ki, əmə əvmon ğəbul karde əçəy təqlidi, əçəy risaləmon ğəbul karde və bı tələbat be qorşo əçəy risalon bə Azərbaycan, bə Rusiya, bə co şəhron, çətin təkrar məkəməni, omin. Və Moskvadə jiyə tırkonən, Mominə Bolinən bənə mı bə rəhbəri məftun bin, aşiq bin, əçəy rəhbərəti, əçəy dahiyəti təsdığ kardə bin, hiç farsiyən zındə nıbin. Və peşo şon zıne ki, əv tırke və dı fəxri, fəxarəti har vırədə votdəm ki, əv tırke. Bəli, Lənkərani bə rəhmət şe, Xıdo əy qəni-qəni rəhmət bıko. Əmə ovaştimon bə rəhbəri risalə. Əçəy risaləş ni, əçəy risalə jıqo Xomeyni ağa rəhməti risaləye. İntasi əçəy sual-cəvabon omin, də sual-cəvabon əmə tanış bimon, zınəmone. Əçəynən ın sual-cəvabonədə Lənkərani risaləku cuzi fərqon hıstbin, əlbəttə ki, muhim məsəlonədə ne. Bəli, Lənkərani ağa bə rəhmət şe peştə, əmə ovaştimon bə Xamenei ağa təqlid karde. Əksər tırkonən ovaştin, əncəx əksəriyyəti dılədə milli təəssübkeşəti be. Çünki zınəşone ki, Xamenei ağa milliyyətcə tırke. Milliyyətcə seyde, yəni bə hiç milləti aidiyətış ni, əncəx əvon əvışon bənə tırki ğəbulışon karde, bəyşon təqlid karde. Fik bıdəmon bə muəyyən məqamon. Çəmə çın risalonədə səy bekarde, nə vaxtımon ni, nə əvoni həməy hande, iyəndıku fərği vinde qılə səbəb ni. Çünki muəyyən məqamonədə, muəyyən maddonədə cuzi fərqon hıstin, əvonən bəmə muhim ni. Çünki çəmə ənə qınomon hıste, ın cuzi qınon çəmə qınon tono hiçe. Yəni qətdon çiç votdəm. Yəni ın risalə əzbər zıne bəmə muhim ni. Əsos məqamon, əsos maddon zıneninimon, əvoniyən həmmə kəs zındə. Yəni çəmə ənə qınomon hıste ki, bə kon mıctəhidi risalə əməl bəkamon muhim ni, əncəx muhim ıme ki, kon mıctəhidiku bəmə vey informasiya omeydə, əmə ıştə dıli boyən okardəmon. Yəni Lənkərani ağa, Xıdo əy rəhmət bıko, çanən bə mı nez bıbu, çımı ıştəni bıbu, bə mı həyotədə bə çımı harujnəni tələbati cəvob doə mıctəhid lozime. Yəni çı koncoku az informasiya se bəznem. Əve 2000-minə sori bə Moskva rəhbəri numayəndə Ocaqnijad ağa ome beşe. Əmə çanə şovumon karde bəvədə. Yəni əgər ısə çımı dində bon həmonə rujon şohid bə kəson vindən bu, yəğin ki çəvon yodədə mandə, çəmə dıl dı fərəhi çoko pəridəbe. Yəni əmənışon zıne, bəməşon qılə numayəndəşon vığande. Imən qılə co temaye, inşallah keynəsə bəvon bəqıne. Vey marağinə dövr be. Bəli, həm Azərbaycanədə, həm Rusiya şəhronədə jiyə azərbaycanıjon dılədə, cəmiyyətədə islam, məxsusən şiəti ıştə muhimə vırə qətdəbe. Və ımən bə şiəti, bə İroni, bə İslami deşmen bıə ğıvvon norohət karde nəzni. Və ın ğıvvon bə Moskvadə bıə şiyon ara nifağışon dəno zıne. Yəni şiəti quya ıştə vırədə, əncəx İron çiçe, İron bə çəmə çiçi lozime, İronədə nıştə mıctəhid tırkən bıbu, İroni siyasəti bardə, bə İroni mənafe xidmət kardə. Əncəx əvon dərəsdə nıbin ki, şiəti peştpır bıə qılə dövlət heste əgərsə, əvən İrone. Urusi voteynə, оплот шиизма İrone. Və bənə mı fik kardə kəsonən rəhbəri ətrofədə cəm bedə əsos məqsəd deşmenə muhitədə ıştəni, ıştə əqidə hifz kardeye. Yəni i vırədə cəm be lozime. İ vırədə əmə zumandimon. Bəli, deşmeni təbliğati təsiriku ım bədbəxton, həm Azərbaycanədə, həm Rusiyədə jiyə bədbəxton şiəti be rəhbər, be İron vindeşon piye. Yəni İronlığ qılə komon ni. Rəhbər ironıje, lap jıqo tırkən bıbu, ironıj be qorə bəmə lozim ni. Bə ki təqlid bıkən çokə? Bə İrokədə nıştə bə Sistani ağa. Uzrım pidə çə boylinku ki, bə Sistani ağa de sidqi dıli təqlid kardə. Xıdo şımə imoni kamil bıko, şımə təqlidi bə sə bıjən, inşallah. Əncəx ıştənımon arə, çoko şiyon beşiyon bə Sistani ağa? Неужели İronədə jiyə mıctəhidon həmə risalon hande, çəndə Sistani ağa risalon ğəbul karde? Yəni ə risalə şımənış qane karde. Ənə mıctəhidi risalon bəqəmon nıkarde, şiyon vaşton bə İrokədə jiyə Sistani ağa. Çımı con ğıbon bə Sistani ağa, bə cəmi İslami alimon. Əncəx səbəb çiç be ki, şımə Azərbaycanıj tolışonən çəvon dılədə şiyon beşiyon bə İrok? İqlə səbəb be bəzne. De farson deşmenətiku, yəni bə İroni deşmenətiku. Əncəx zındəm zındon ya zındəniyon, Sistani ağa ıştənən farse, çı İroni Sistan əyalətikuye. Əvən de Pakistani qranisədə qılə əyaləte. İronıje ağayi Sistani. Və həmişən bə İroni peştpur bıə. Və nəinki ağayi Sistani, bə İroni peştpure cəmi İroki şiyon. Tobə pəynə Kərbəla Səddami hakimiyyəti jiyədə nalə jədə be. De İroni zu Kərbəla xıvand be İroki şiyon. İnən votdəm, de sidqi dıli bə ağayi Sistani təqlid kardə kəson həmə çımı boyliyon. Əncəx ıştə kolo bınən bəştə və, bəştə sual bıdən, çı məsələ? Jıqo zındəm ki, çı tema siyasi tərəfi, siyasi məqamon bo şımə hırdım karde zıne. Isə ovaştəmon bə soyəti tərəf. Yəni bı tema de soyəçəşi, de loqika, de lori zıvoni diyə kəmon. Təsəvvur bıkəmon ki, mıctəhidonku bəmə hiç informasiya omeydəni, çəmə hiç çiku xəbəmon ni, əmə kiku xəbə seynimon, çı curə ibadət kardenimon, çı curə riayət kardenimon bə dini ayinon? Məsələn, mı Kulətonıj bo dini umute qorə bə Bədəlon şeynim və yaxud bə Bıradiqo şeynim? Həlbət ki, çımı hamusiyədə nomojbıvot heste əgərsə, çımı valideyn nomoj votdə bu, az ıştə valideyniku və yaxud hamusiyəku umuteynim. Çımı divoj çımı tono bebe, az bə Bıradiqo, bə Bədəlon boçi şeynim? Məsələn, lap bıvotəmon səvodin bem pidə. Çımı sıftə Ğıron handeynim bo səvodi umute qorə. Çımı diyədə Ğıroni dərs doə kəs heste əgərsə, az boçi əziyyət kəşeynim, bə Bədəlon şeynim? Qətdon çımı sıxani? Mı ıştə divoji səvodini bıhaştom, bə Bədəlon bışom bo Ğıron hande, divoj bəmı çı curə diyə bəkay? Və ın hərəkət çiç votdə bəmı? Az ıştə divoji bəqəm kardənim. Xıdavandi aləmi bəmı jıqo qılə səlahiyyətış doə ki, az insonon bəqəm məkəm? İmoni vey beku şedəm bə Bədəlon, bo nomoji umute və yaxud Ğıroni umute. Və ın dılədə bıə imon bəmı votdə ki, ıştə divoji bəqəm məkə? Qətdon ya ni çımı sıxani, çiçım vote pidə? Mıni norohət kardə sualon ıştə diyədə cəvob peydo karde bəznem əgərsə, mı boçi bə co di şeynim? İnsoni dılədə imon heste əgərsə, sıftə-sıftə dıştə divoji bə riyə şeyniye. Çımı dıldə imon heste əgərsə, Xıdo məhəbbət heste əgərsə, ım məhəbbət hıcı Kulətondən təzahür kardeyniye. Kulətonıjon çımı məhəbbəti his kardeynin, çımı imonin bızıneynin. Və az çəvonku, əgər çımı diyədə, inən votəm, çımı diyədə ın roriyə zınəkəs heste bu, dini roriyə zınəkəs heste bu, dini səvodı bıə kəs heste əgərsə, az çəyku umuteynim və bəy məhəbbətım beyniye. Əgər çımı dey deşmenətim heste və ın intriqə səbəb bedə ki, az bə Bədəlon şedən bo umute, bəvədə koncosə, urusi voteynə, что-то не так. Çiysə nitoye. Jıqo əbıni. İmonin bıə kəs dıştə divoji bə riyə şeyniye. Har di ıştə problemonış heste. Bıradiqo ıştə problemon, Kuləton ıştən problemon, Bədəlon ıştən problem. Əqərəm tı bə Bədəlon bəşiş əqərsə, çı ki kuçə nomoj votıme həm itirsə, problem bə tınde. Problem Kulətondə nomoj votəkəsiku ni. Qətdon çımı sıxani? Dı deşmenəti, dı intriqa, dı qəsdi-ğərəzi imonin be bedəni. Əvon həmmə bo dindorə odəmi zidd qılə xususiyəton. Isə təsəvvur bıkəmon ki, har diyədə qılə mıctəhid nıştə, təsəvvur bıkəmon. Kulətondə qılə mıctəhid, Bədəlondə qılə mıctəhid, Akondə qılə mıctəhid, Bıradiqoədə qılə mıctəhid və ilaxır. Və ın alimonən alimətiyədə çı yəndıku bə dımo mandənin, yəni eyni dərəcədən. Həmə kulətonıjon bə çımı diyədə bıə mıctəhidi risalə mandən, qılə mı ağılmand şedəm və Bıradiqo mıctəhidi təqlid kardəm. Dı kon ağıli? Çiç be Kulətondə bıə mıctəhidi həmə kulətonıjış qane kardə, qılə mı kulətonıjış qane nıkardə? Qətdon çımı sıxani? Rujə manqədə kulətonıji mıctəhid votdə ki, rujə ide, uşım çiye. Ne, az bəpe bışım Akoni mıctəhidi qəvi sıxani bıməsım? Dı kon ağıli, dı kon səviyyə, dı kon fəhmi az kulətonıjə mıctəhidi hasteynim, şeynim bə Akoni mıctəhidi təqlid kardeynim? Çımı səviyyə, ağıli səviyyə çanəy ki, az kulətonıjə mıctəhidi bəqəm kardənim? Bə çı səbəb az ıştə hamusiyə mıctəhidi hasteynim, bə co di şeynim? Bə çı səbəb az bəmı həm iqlimi cəhətdən, həm coğrafi cəhətdən, həm mental cəhətdən, həm məlumat cəhətdən nez bıə mıctəhidi haştəm, şedəm-beşdəm bə İraq? Absurd qılə vəziyyəte. Təsəvvur kardon, qılə nəslədə dı qılə boə, qıləyni bə Xamenei ağa təqlid kardə, ə qıləyni bə Sistani. Qıləyni rujə id kardə, ə qıləyni maşki bəkay. Qılə ailədə pıə bə Xamenei ağa təqlid kardə, əçəy qəvi sıxani bə çəşe, zoə Sistani ağa qəvi sıxani bə çəşe. Jıqo absurd vəziyyət bəbe. Azərbaycanədə mıctəhid ni və hiç vaxtən nıbəniye. Çünki Azərbaycanədə bo mıctəhid perosniye muhit ni. Dərəston çiçım votə pidə? Turkiyə, Suriyə, İraq, Bəhreyn, Qatar, Əfqanıstan, Pakistan, hətta Hindistandə jiyə şion qılə rəhbərışon heste, əvən Xamenei ağae. Tı pidə ğəbul bıkə, məkə. Dıştı ğəbul karde ni. Çı tırkon bə Sistani ağa təqlidi səbəbımon zıne. Tolış, bəs tı çoko şiş-beşiş bə Sistani ağa? Неужели imoni vey bekuye? Təki jəqo bıbu. Dıl ıştı, din çı Xıdo. Xıdo şıməni nığo bıdo. Əməniyən deşmeni məkriku hifz bıko inşallah. Sağ bıbən. Xudahafiz.